Mari pu che, kiñe pichin feypiwayiñ chem pingen ta tüfachi tukuluwün, tüfachi ropa, iñchiñ taiñ tukuluwün, mapuche domo tañi tukuluwün ta tüfa. Fey tüfa trapelakucha pingi, tuneki chamall. Fey ta wüne tukunaelchi ropa, fey ta chamall, miñche mew mülelu tüfa mo, miñchelanta müley. Ka tüfa müley kiñe takuwün tunelu chamall, fey ta trariwe pingi mapuchedungun mo. Trariwe pingi iñchiñ taiñ ropa. Ka fey tüfa, kafey trapelakucha pingi tüfa, tuney ükülla. Fey tüfa sellapaño iñchiñ taiñ tukukeel kafey. Tüfa trarilongko pingi, fey tüfa mülelu longko mew. Fey ta tunelu tüfa kom tüfachi wincha, fey ta wincha pingi. Fey ta iñchiñ taiñ tukuluwün ka tüfachi ükülla kafey. Fey tüfachi ükülla kom tüfachi pichi domo tukunelu, fey tüfa ta iñchiñ taiñ takun. Mülelay taiñ yeweltukuael taiñ tukuafiel. Iñchiñ taiñ takun, iñchiñ taiñ traje pi ta wingka mew. Fey ta taiñ takun ta nieel ta iñchiñ taiñ mapuchengen. ¿Usted me podría mostrar una comida típica con el trigo? Explicar en español. La comida típica es el catuto, en este caso le decimos mültrün. El catuto es mültrün en mapuche, iñchiñ taiñ feypikeel. Ya, el mote también es una comida típica, ¿cierto? El kako, es el kako en nuestra lengua. Pisku pingi kafey. Fey, challa mo dewmangeki. Es una comida como una sopa de poroto. Puede ser como una sopa de poroto, cualquier sopa de poroto, pero nosotros le decimos pisku. ¿Ah? Eso es la comida. Trapi pingey tüfa. Ka femngechi usangeki kom iyael pu familia ruka mo mülelu, vendengeki chi merken, ka vendengeki chi trapi, afüm trapi, kom vendengeki. Ka tüfachi dengüll pingi tüfa, fey tüfa ingeki, korüngeki, ka poyi dewmangeki ka femngechi iyal. Kom tüfachi mülelu faw, kom serviki ruka mo usangeal, familia iyael. Fey tüfachi iyal, kom taiñ pu che mülekefulu kuyfi, kom famngechi ikefuy, iñchiñ famngechi ifiñ, ka famngechi dewmaki tañi iyal. Fey tüfa wechekeche dewmawelay reke tüfachi iyal, welu kuyfi rume dewmay taiñ pu che. Iñchiñ taiñ pu che niekefel taiñ pu familia. ¿Qué utiliza dentro del invernadero? El ají, el poroto planta igual para la casa. Y todo lo que tengo aquí es una producción para alimentar la casa, la familia de la casa. ¿Cuál es la producción del ají? El ají, con eso puedo hacer merquén, ají molido para la mesa, el merquén también sirve para la mesa, igual para comercializar. Y los repollos, todas esas cosas que usa una familia, que ocupa para las mesas, siempre. Y eso es lo que produzco aquí todo en mi huerta. Bueno, en este momento no se ve casi nada, se ve muy poco. El ají es, este ají verde se puede hacer diferentes cosas. Bueno, el merquén cuando está sequito. Y cuando está así, se puede hacer ají en pasta, que le dicen, que se cuece con harto aliño, con diferentes aliños, y se muele y después se envasa, se puede vender, también se puede ocupar en la casa. Es para la familia.